Lamka Hardware Association in vai cement. खोलेंगे, लेकिन by chance खोलने तो आप और करा ये मालूम करना, जो हम बोला। नया खाली बैग है। क्या चीज सही है? ऐसा गंदा काम मत करो ना। Dawr hming nei lo vai hi a, dawr hming khawm nei lo vai a. 65 ka nia. Tuna an kg bukna kan bukin 71 le gram 100 tling kha a ni. Voina hin ka thang thut a niang. Lamka khawpui cement mi supply tuhai an na. An ni hi. Chu an dawrhai kan va check in hi hi cement operation na. Hi hi cement an lak dawkna na. Chun hi hi bag danga an thun sawngna. Chun hi Star bag a hin. Bag thar. Hi kan thudel hlak a nih. Hin cement man, cement a bag. RK Cement. RK Cement maw, RK Cement Lamka khawpui laia supply tuhai. Tuibuong tieng panga. An va en na. Hi hi operation sa. Operation sa hi chu an pha te te a nih. Star company tak ni lo. Oh. Emo. Star company bag tak tak ni lo hi a fake a nih. Fake, oh, fake bag. Oh, ti chun. Oh, ka la to, la to. Cement stock na a ni. Chun cement a man tlawmhai kha an at koia hin an lak dawkna cement bag ruk a nih. All these Valley Strong are converted to Star Cement. Yeah. Operation room. Operation room a nia, OT a ni kha. OT. Operation theatre for cement a nia. Cement operation room. Operation theatre ni. Star cement bag ruk. Eh, ke khan ro. Kha, i va pal. Oh. Bag chunga bag thar. Tiang hian an operation a. A thar a hian an thun a. E kha kha bag ruak fik a ni kha kha. Cement bag ruk vawng a ni hi. He Lamka Hardware Association in dawrhai, cement dawrhai an visit a. Vaihai dawr cement bag. A ruk a thar lawk lawk hieng hin an lak a, chutaka chun a tharin an thun nawk a. Cement operation theatre, cement operation theatre vaihai hi a bag full lo operation an thaw a, chun cement bag room ruka.